Цыдып Жамбалов үнгэрэгшэ зуун жэлэй 60-аад, 70-аад онуудта буряад литературада ороһон бэлигтэй поэдүүдэй нэгэн болоно. Агын нютагай поэдүүдэй дунда онсо бэлигтэй поэдэй шүлэгүүдынь олоной анхаралда табигдажа, уншагдажа, гүйсэдхэгдэжэ эхилһэн юм. Цыдып Жамбалов 1931 оной мартын 1-дэ Аргали нютагта Дархан угай Дахалайн Дамдинай Жамбалай гэр бүлэдэ түрэһэн. Агын багшанарай училищиин һүүлээр округой ба областиин газетэнүүдэй редакцинуудта олон жэлэй туршада хүдэлһэн байна. Поэт 1965 ондо Шэтэ хотодо залуу уран зохёолшодой семинарта хабаадалсажа, онсо шалгараад, СССР-эй Уран зохёолшодой холбооной гэшүүндэ абтаһан. Удаан Максим Горькиин нэрэмжэтэ Литературна институдай дээдэ курс һуража, уран бэлигээ үшөө үргэдхэжэ, буряад поэзидэ онсо өөрын нэмэри оруулжа шадаа. Цыдып Жамбалов шүлэг бэшэхэ замайнгаа эхиндэ «Дэлгэр сэдьхэл» гэжэ шүлэг соогоо өөрынгөө харгы, гол шэглэл тухай иигэжэ хэлэһэн: «Зөөриин баялигай, алта мүнгэнэй орондо зүрхэ сэдьхэлэй баялигай түлөө оролдо». Энэ үнэншэ сэдьхэлһээ гараһан үгэнүүдтэ үе наһан соогоо үнэн ябаһаниинь зохёолнуудынь гэршэлнэ. Цыдып Жамбаловай дүн хамта 14 номууд ород, буряад хэлэнүүд дээрэ хэблэгдэһэн. Уншахада ульгам бадагуудынь түрэл нютагайнь энгэртэнь ажаһууһан арад зоной хуби заяантай нягта холбоотой байдаг. Хүнүүдэй абари зан, сэдьхэлэй мэдэрэл, доторойнь байдал харуулхадаа, нютагаймнай поэт буряад уран зохёолшод сооһоо онсо илгардаг һэн гэжэ нютагаймнай элитэ поэт Батожаргал Гармажапов тэмдэглэнэ. Буряад арадайнгаа сахижа ябаһан заншал, ёһо гуримайнгаа удха гүнзэгыгөөр, сэдьхэл хүдэлгэмэ, үнэншэмэ зохидоор харуулжа шадаа. «Хоёр самса» гэжэ шүлэг соогоо автор буряад арадайнгаа ажана байдалайнгаа дуушан байһанаа гэршэлээ. Юрын байдалай шэнжэ харуулна. Түрэһэн эхэ, хойто эсэгэ хоёройнгоо айлшалаад бусаха дээрэнь хүбүүниинь буряадайнгаа ёһоор бэлэг барихадаа, хойто эсэгэдээ хоёр самса барюулба. «Хосорһон эсэгыем үгылүүлээгүй хойто эсэгэм хоёр самса үмдэхэ ёһотой» гэһэн геройн хэлэһэн үгэнүүдынь хүнэй сэдьхэл уяруулма хүсэтэй байна. Эндэхэнээл сэдьхэл хүдэлшэнэ. Хүнэй хүбүүе өөрын хүбүүнһээ өөрэгүйгөөр тэжээжэ шадаһан хүндэ алдар соло дуудаха дуран хүрэнэ. Иимэ удхатай шүлэгүүд олон: «Нара буляалдаан», «Бүхэтэр хүгшөө», «Бурханай саахар», «Бэлэг» гэхэ мэтэ. Энэ талаһаа поэдэй шүлэгүүдтэ сэгнэлтэ үгэхэдөө, манай Забайкалиин элитэ поэт Михаил Вишняков «На перехват солнца» гэһэн 1985 ондо хэблэгдэһэн ном соонь бэшэһэн байдаг: «Цыдып Жамбалов стремился к обновлению традиционной поэтики и одновременно к тому неисчерпаемому, что оставалось в традиции, освящённой фольклором. Отсюда современные, ясные и сильные мысли с прихотливой игрой оттенков, звуковые ассоциации, уводящие к невидимому подтексту. Это и есть соединение, срастание, взаимовлияние традиций и новаторства. Народным поэтом будет тот, кто заботливо списывает орнамент с ворота бурятского тэрлика». Цыдып Жамбаловай зохёолнуудые уншахада, шүлэгүүдынь нарин удхые, философско шэнжэтэйнь олон зон онсомо тэмдэглэдэг. Тэрэньшье ехэ зүб. Үнэхөөрөөшье Цыдып Жамбаловай шүлэг уншахада, бодомжолон, сэдьхэлэйнгээ хүдэлсые обёорон һуухаар шэнги байдаг. Цыдып Жамбалов үнэншэ сэдьхэлэйнгээ оёорһоо гараһан шүлэгэй мүрнүүдээр энхэргэн эхэдэ хүшөө бодхоогоо гэхэдэ болоно. Эхэ тухай тон олон шүлэгүүдтэй байһыень хүрһөөр тэмдэглэхээр. Тиихэдээ эхын дүрэ хүнэй харгы гэрэлтүүлэн, элшэ хүсэ үгэдэг һара нарантай, хангалтама тэнгэритэй, талын хараасгайтай, унтаршагүй галхантай, эхэ оронтой, тоонто нютагтай зэргэсүүлэн зураглана. Эхэ тухай шүлэгүүдынь, баглаа бадагуудынь 2001 ондо хэблэгдэһэн «Шүлэгүүд, дуунууд» гэһэн, мүн баһа 2016 ондо хэблэгдэһэн «Үхин дуунай һүни» гэжэ номууд соонь оложо уншахат. Поэт үхибүүдтэ зорюулһан бүтээлнүүдые олоор бэшэһэн гэжэ «Талын дунда», «Мүрысөөн» гэһэн номуудынь гэршэлнэ. Тэдэн соогоо түрэл нютаг, түрэһэн дайда, багашуулай мүнөөдэрэй байдал, тэдээнтэй тохёолдоһон ушаралта ябадал үнэншэмэ зүбөөр зураглан харуулһан юм. Олон шүлэгүүдэйнь оршуулганууд Борис Макаровай, Михаил Вишняковай гэхэ мэтэ Үбэр Байгалай, Агын поэдүүдэй шүлэгүүдэй согсолборинууд соо хэблэгдэнхэй. Ага нютагайнгаа иимэ ехэ талаан бэлигтэй, уран үгэтэй поэт Цыдып Жамбаловай согтой солгёон шүлэгүүдыень уншажа, удха зохёолнуудтайнь танилсахаа ерэхыетнай манай санда, Цыбен Жамсараногой нэрэмжэтэ номой санда уринабди таанадаа.